Köbö kwin monsotre brare, tärä dirikä monsotre kiaye, kä tärä teri. Ti raba kwin niere munye, mun ti käräbare nete medare. Ti tä mun me medare nete. Akwa monso ti ete ba, akwa täte, köbö täte yete. Akwa mun tädre, kä dogi, akwa ti kugani. Mun tädre niere, yebiti noin. Ti abko, murore ti ñakare, murore ti gare ñakare ti erato. Ti brani bi mun kide gwaire, kä tare teri, ju komä kräke ti dianinkä ye kwrere, ti nibare kore kena. Ye abko, ju komä kräke ye abko, de la comarca entera, ñakare. Ye kwrere abko ti bi niere munye, ti tä mun kugani nete, ti mun kukwe nämä kadri. Mun, nete mun ti yar baba, ti tä dike gole de ti bi erato. Abko nun gedre ngai ti di mun sari mun. Ti ya ani ge jene na kudgore. Adre da kugar de, ja berato. Ye mun tädre gabage, ye toman jakäne. Ti mun kugeni, ti jame toke korogeri, ti ge mun ti miri raba, akwa ti jame ne tokoni ni kwati ngwärekri, akwa yete mun ti käräni ba, ti dira mun kugeni nete, ti raba kwin mikete kame, ti kä ona jadaima, Suliare Elena Cruz Guerra, ti raba mike gare kore munye, ti ge mun kugeni nare nete mata. Ajá, kwin kri bare bati miri kore munye. Jondron abko mun miri gare käne, sakrabera, amne mun tä jondron nuainne, ati dani mun ti bi ja mike gare kuru bara da danyo bätä. Monsotre ti ba ñantörö jire kwatire de itibe. Ane monso ñan, mun ñan itibe, mun ñan nibu ba, mun ñan nirikebe monsotre, mun tä kabre tibien, tärä dre de, jukadre badre te, köböiti be. Yebätä mun ba, ti ba niere krörö munye, mun jatä kä, nete jiti ani kä. Ne ñan mun tä jondron nuainne ja kräke kaibe kwin, amne mun tä jondron nuainne ju kokrä kräke, ju komä kräke, amne ni mada geger bai tuin kwin munye, ne jakete mun tä ye kwrere ti bike niere munye. Ai de ñan kä ötöte jabiti, Ñokribo, Kädri dre gebe, bigeni nge ngwäre dä dani dre. Abko mun tädre ngwane metre jakäne ngwane. Mike gare jutä biti, muri ga ngwane jakäne, yebiti jutä ye, ñan rabai nete ti bike niere kore munye. Erere ti tä de käbe mun ngübare nete. Ti raba kwin ni dä dere kri munye. Köbö da ti käräbare Chiko dä bara da jai monsotre kisete. Ti bike niken medara dekä. Ti adiri da dere ti dini wa. Mun käne ti wa bare nete. Ti mungi de de käne. Ti bike niken dere kri ti dini wa. Troko keta kuro dere. Yebätä ti tä töbike chi kwati jondron nebätä. Mun tö siri ngwa kwin ni ngwane. Mike gare akwadi, akwadi ñan, bike ñäin ere, akwadi ñan ñäin ere mun ngwane, mike jakete mun ngwane, ye kwe mun ñan kite, amne mun bike siri ngwan jakäne. Ti bike niere munye abko, ti bro jäme ne mere tokoni, mun ja di bien ñan tie. Ti ya ngwane ti ya da yebiti tä ñoda, kä tä kora dike, kora tikwe, kukwe bien mun, ja di bien mun, ti ya ba nain biti ta. Akwa ti nibare näme yete ngwane, ti niba munye sete, jano ñoko ngwane. Mun ti känä, ñoda ti bro jökö bike ne wara se wara muru, ruäre ngwane ti niba mun me, ruäre ngwane ti niba mun me. Mun kugenu, tikwe labure, tikwe ñakare. Akwa ti tä mun me nete yebiti, mun tä tibien amne ti tä mun me yebiti akwa. Ti niba ne me dite ye kwrere erato. Mun me, mun tä ja kukwei niere kwin, ngäbere. Ja kukwei niere kore, abko erere ti bike niere munye, kwin kri bare munye, mun tä jakete tibien. Siri ni baka jakäne, ni ni ja we, doctor, doctor ye kwrere ngwane ne. Siri baka yebätä ni ngwäre mere. Mama ne jani ye metre bi ngwane ane. Mä baka rata kwin jabätä. Akwa mama da jani ngwäre ngwane, mä ti kora da mä, mä baka ni uli da. Ye tiro ye gare kore mä, monsotre. Ti munge, ni te ñanta debidi. Mun gätä kräke. Amne ti tä mike mun kräke amne mun ja juta kara mike kudara ke ini bang uda de. Kore ku. Erere ya, ti kota kä mun kä na idre idre kwan. Monso tä ti bäri sete, ti kä bäri trogo, ruäre ngwane ti ni. Anti ne mare trogo kra di dere kä di ti ni nuwa. Ti bike gane me dere ku ni ware. Akwa ti kira mun ni gede, anti bi ku ni munye. Mun ti kärä ngwane. Ti ngwane arman ti rabai, amne ti odro tara ngwane ti ngwane mun bai kaibe par ti rike mike gare mun biare. Ane ke mama do de dike go ti käni ngiri ti raba nain biti ta. Täte kise te, täte kise keta kä bäm kara di medare. Yebätä kä tikwe mun kukwe gameni. Dere ngwane bana mun TV no, TV no kä de ngwane ti mun jali de munye. TV no kä de ngwane ye gare kira ti raba niere kore mun kwin munye ndara.